ودی اوماینٚ عیسی مسیح چنی بی. مریم دا عیسی نومزدٚ یوسف بی، اما ور از یکٚ وا یک دعوت بکن، دیاری بی که مریم د روح‌القدس حامله. دوچکٚ میرش یوسف پیا خوی بی و نمی‌هاس مریمٚ رسوا بکه، چنی فکر کرد که بی سر و صدا د او سوا بوه. اما هو موقع که ای تصمیمٚ گرت، فرشته‌یٚ خوداوند د خوأو و او ظاهر بی و گوت: ای یوسف کورٚ داوود، د یکه مریمٚ و زنی بیری نترس، سی یکه چی که د گیه اونه د روح‌القدسه. مریم کورٚ ودی میاره و تو باید نومٚ اونه عیسی بیلی، سی یکه او قومٚ خوشه د گنایاشو نجات میه. گردٚ ینو اتفاق افتا تا چی که خوداوند د زونٚ اشعیایٚ نبی گوتی و انجام برسه که باکره‌یٚ حامله بیه، کورٚ ودی میاره که اونٚ امانوئیل نوم میلن، که و معنی‌یٚ خودا وا اماه. وختی که یوسف د خوأو بیار بی، چی که فرشته‌یٚ خوداوند به او دستور دیی انجام ده و مریمٚ و زنی گرت. اما وا او هم‌بستر نوی تا او کورٚ خوشٚ ودی آورد و یوسف اونٚ عیسی نوم نیا.